Teapu ngaolan üwangpa me NBCC, Nagaland Baptist Church Council, hatüolan-e iman-e hatüo NLTP Act, hatüo yu ponlak jingne lingpu hatüowa lo, hatüowa pon ne mu anglak jingne she iman-e mongjonge yong ngohnang she inang. Hüyangpoi mapu news channel lan te leiwante, tame comments ne mengpa shiyongpu jingpa app keme meilak she ipu ngenang. Tenyih November 19 nyih Kohima me ngohpu 13 shepupa 13 Assam Rifle lan-e ipu-a hatüo iman-e lahting ya she ne keplak hatüo firing range she nang, garrison she minpu nyoijing me, hatüopa nyoijing me iman-e December tarik 1 pu-a December tarik 31 tengoi she iman-e lahting ya she ne keplak she nang. Tüo jingne she hatüopa nyoijing me ka mahao kipu, yon kipu, hei ulak jingne ta ke, ta tai ke she, nyu kahtao ta kem tai yong ke she, iman-e hatüo 13 Assam Rifle lan-e hüke iman-e ipu ngenang. Tenyih November 19 nyih Sanbat Trust she minpu lan-e hatüo yonge toinanpu student nahalan te, ünyei ne teman Eastern Nagaland me ngohpu kahtalan te she ja te haja khonyi pong hüke-e jampu ne phayangki she ipu hatüo china tamnang. Iman-e lam yemei yapoi ngange kemyange iman-e yak te jaiye hüke-e iman yonge ngange hüke-e toimei linglak jingne ngangpu hatüo ngenang. Tenyih November 19 shepupa nyih ngaolan me hatüo CC camera lakaipu me hatüo password she nang, hatüo teman-e nyai she me 123456 she hüke-e mulan-e angpu, hatüopa jingne she hacker lan-e computer te jonpu manpu, yonge man-e yangpulan-e hatüo hack ne mengyange hatüo social media te hatüo yaonang hinang. Yoi nok me hatüo CC camera angnang, dukan me angnang, office me angnang, hospital me angnang, hatüo me aohe yeng ye wante, o lei wante hüke capture ne mengpu video lan hüke viral ne meng tamlak jingne she, hüke blackmail ne menglak jingne she, iman-e hacker lan-e hüke hack nangki she nang. Tüo jingne she teman Konyak kahtalan aoyin nok me CC camera ngoipe hatüopa password mongjonge anglak jingne she inang. Ünepa hacker lan-e hack yoklak ne alphabet hei no, hash hei no, star kipu ünepa jam no, hatüo ABCD hei no, 1234 nyajange hüke-e password-a mongjonge kahta-e hack ne meng yoklak jingne she, mongjong anglak jingne she itamnang. November 19 nyih ngaolan hisap me Delhi Plus Connection me kahta yonge blackmail ne mengpu ngenang. Mapu kupalan-e hatüo Delhi me pum phüpu-a nang hatüo nang jing phone number link ne meng ngohnangki, tüowante phüpu kupalan pei nang-o link ne mengyange ngohnang peang, nang-o iman pei shenang peang she, government kahta ne lo-e, police lan ne lo-e hüke-e hatüo Kanpur ngohpu nyuyong ja te phone ne mengyange, mapu lak wok haja trim ja nanjing ipu hüke-e hack ne menge yahyangki. Tüo jingne she teman Konyak kahtalan, Naga kahtalan phone ne menge peipu me hüke-e mok she yepha shilak jingne she nang. Police nange, army nange New York te peilak, pei keme nange toimeng linglang ma, hümenak shi hei teman shemlam phi üting yepapu ngohma nyamlak kamalang, iman-a teman jing safety ne ngohpu police-o army-o andas te yoi yepapu te yenyamlak jingne she nang. Üno hüke-e call ne mengpu te hüke-e mok she yenyamlak yepha shilak jingne she teingao itamnang. November pen me tu nyih ngaolan hisap me Uttar Pradesh me gang rape kahta ngao wok ngoi she naoya ja te phunge ngampu toi ya yemongpu te kange lingyangki sheyangki. Hüyangpoi ya tüolan yakpu jingne jingne üham ngao she lei hüke-e yange taiyange police station te pei FIR ne meng wante, hatüopalan hatüo ite justice tüolak jingne she police lan-e ngin haja tijape no yeyangki sheyangki. Sheyange no police kahta she peli-e hatüopa yato no jam paowe phunge ngampu toi lingyangki she ipu ngenang. Sheyange tüo jingne hatüo ya taiyange jam no ijing hatüo police üyongpa iman jing senior lante complain ne mengyang phei me police iman peli lan shepu suspend hayangki she ipu hatüo china tamnang. November pen me tu nyih ngaolan me France hai no Ukraine nyi deal sign ne mengki sheyangki. France lan-e hatüo Rafale shepu hoklen wang me hoklak hatüo khoja te ngoi phalak she Ukraine te sign ne mengki sheyangki. Tüo te Ukraine jang president mongmai ngonang shenang sheyange jam no Ukraine jang president ipa hatüopa iman jang air defense ne menglak jingne she hatüo shiongpupa contract üno shiongpupa iman-e sakpu hatüopa tanyi wang ngonang she hatüo Ukraine president mongmaipu kai hatüo itampu ngenang. November pen me tu tanyipu ngaolan me Israel me ngaipu ngao ja jiman jaipu ngao hatüo vehok me entan ja nyi sa tiyang wangki sheyangki. Hüyangpoi vehok me hatüopa entanpa lipyang shepu jayang ishiko hatüo postmortem ne meng wante hatüo entanpapu nao ne form ne menge ngailak toinang hatüopa ihepyayang ishiko te kepyang hatüopa nao pu-e successful ne mengki sheyangki. Hatüo noman-e photo ngeklak nao inyu jiman jaipu ngao khai me she noman te hatüo china tamnang. November pen me tu nyih ngaolan me kahta kahta ta te ngoi ongyang Congo she menpu country me hatüo wang me pu dialak runway shinak e phatlak nyui hatüopa nyui me phat taiwan te hangye shilip ja hayang hatüopa wangpu len-e aeroplane ne hüke-e kahtok me lam me tayangki sheyangki sheyange monglo monglo üngai-e üha-e kemyangki sheyangki. Hüyangpoi kahtapa kahta tangpu kahta pen me tu yanyangki sheyangki kahta japa liyangki shepu hatüo china tamnang. Tanyi November pen me tu nyih Nigeria me hatüo taman Christian lanto kep kep tupu nyui Christian lanto yelai hupu nyui hatüopa nyui me school ja te unknown group she English mi nang jisengpu group ja tüo iman paiyange school principal to la kep tuyange tüo school me ngopu shekonaoya ta phei me nga te ngoi photayangki sheyangki. Hüyangpoi hatüopa tang me sokali lan-e search operation start ne mengpu she ipu china tamnang. Tanyi November pen me tu nyih India me apps ja launch ne mengyangki sheyangki. Hatüopa apps me taman jang kaham yang waipu phan tei jong wangyang wangyi meng üno waklempu meng kame hatüopa apps te photo yipyang upload ne meng kame tüo paishupu sokali-e jampu shinge ngin tüo photo te laiyange phalak she ipu ngenang. Hüyangpoi taman Nagaland me pa hatüo hüke shilak shepu officially hango announce ne mengpupa manang. Hüyangpoi mi India ikame yang ka mengpoi yang ong mulempa mengpoi hatüo photo yipyange sokali lingpu hatüopa apps te lepu jang WhatsApp kipu hatüo te sun kame hatüo te sokali kahtalan-e laiyange iman te ngin account te direct hüke-e phalak she ipu hatüo china tamnang. Tiapu ngao halan.